Ku manyarah waktu sapanuhni ma wadian sanggar ina ku, mudah-mudahan ina ku kami na die kaiyuh ina ku, kaiyuh mambawa wuang sukacita takam kariwe ina, hitunganni wuang arai atei jaka ere kunu takam katuluh kariwe ina. Jadi ina ku salamat panalu di Sanggar Karau Janang, mudah-mudahan amun lana ni hapung intur ngapribasa ina ku gaha eau kawan sanggar lain rata-rata kawan matueh ngaleh. Wah, sa Karau Janang ina, sika amun yalah kaina harus sika sa wuyuang pada sika sabatan tak betin. Hiyai, jadi iru, amun ina, andrau ina aku iwara ni kawan pasukan kan muda-muda tikas nelang hakun. Ni, aku. Hiya, yang penting aku. Jadi hitunganni ada gaer amun iti, amun here ngandal panai, kami na makai tingkas. Ni, terserah. Amun kawan sanggar lain makai panai, kami makai tingkas kariwe na. Ada angin, nasan rengei ya kuru. Ada ni mairik die dami latu. Tumpi wayu, lapat wayu, palit iras tangkuraran. Arai atei panalu nelang pangasungu, andri naun kula kawan. Ina ku amin batung luti, jangan telang taruntuhan. Amun intur acara takap sa mesa, karasa ala jam isa. Kawe, sa kira-kira persiapan na ru. Hai, kawe. Kawe. Dagang takap na rin po. Dagang head kayu, kinani. Karasa, anu muni sensitif kan. Takam pakarasa kawe jenis dagang takam na inun. Hantak turak, hantak turak, hantak turak, palapan ni sikolo, poro misi wadian tulak, die sika pangonalo. Dulu kami laku papire anak karusi dulu. Nih, kami pakalewah jagau kami, ya karasa tariah ada. Melan kai kaina. Nih, lagi maju dua. Beserta jajaran keluarga silakan maju, Medi. Ya. Amun ni ning aneh, babaya takam tu nian hawi aneh. Hakau na malai. Kami nga pa may pangantin wa, o, samot, andre, tebu, tanga. Arai atei ere kunu kami suling di balian riak rengan de. Turang kawan tutu mama, kawan rombongan. Ting ting mundialik, pepere jangke si papuan, kisar tuik kamu diladik, kisar punju melahuan. Iru kude neh. Hanya die sika indri harung, indri harung takam die. Ya, takut maret maksudni. Amun ira puang jalan bu maret. Ya, amun kami karengei iru nen. Kawan pangkat puntal payu pada puang intur ngapribasa aneh. Die inun apa boleh buat ru nen agak lawah kami ru nen. Die aku kaandrau nen tunu wara aku ma hanyu yalah siding minsi hala intur baku nen. Iti wakai ya siding minsi die andrau uran tunu. Apa boleh buat? Dan kamuleng pada sika dinunggu memanfaatkan waktu ari kawan here nanrik nampak kaina iru, sekarang takam same-same sukacita aneh kariwe na. Wahai dan teristimewa here empunya gawi, empunya karaja. Tuu kami amin la minum susu. Amin maintem, malelem pate. Amin meun, gaya kurang ikutan. Wawei dedeh para, biru inung panjapun. Upu munuk nawe, melam abad ape. Areh. Rasa akhirni babat ape? Nyata paling dedeh si Wayan Wadian. Oh ya, aru kulit gua kami ini standar. Deh, kamu memperkenal dulu babat ape kami? Kayak Hellboy. Areh. Iri, aneh, iri. Nyata tatai telu aku atei kalatu dedeh. Iya, pamantat. Inun sa babat ape rumah ni ba inun ni ru? Ari hau hanyu nyapakun pakara. Rasaku sa babat ape ru inun. Jari posisi dami babaya takia pelaksanaannya ruyuh-ruyuh yalah jin timur. Inga, inga. Baik, aku perkenalkan tanpa basa-basi, ina ku. Angkat tangan ma pemirsa dulu, inalah. Hi Muna ngaran here. Tak kenal maka tak sayang. Apabila sudah sayang, belum tentu memiliki. Aneh. Iya, lambaikan lagi. Ile-ile nerau pemirsa. Aneh. Nama lengkap aneh, Muna Depa. Iya, Munuk Nawe dan Dedeh Para. Iri. Cukup lengkap, sanganya iri bujur eleh untuk kunen. Ma biasanya memprotes. Aneh. Iya, urang nganu. Takut die pamor kawan pemimpin hamuka tuh nu atau redup deh. Nah, ina mulai. Kairu rasanya. Itu seseorang nih kayaknya. Tali komando ni dami ni ba haut latu tadut ni ba viral kawan anak buah hampir senawu dua. Memang kaya. Baik, kami akan menyampuran pakat pundal ruang-ruang balai jaka jaru lelun tua. Ne, eh, eh, ne, ya, ya. Odak dogek, odak dogek, odak dogek semempang kuang. Ayo taka belian riek. Menguliling balai roa. Nah, maliwalah. Iya, jangkau. Ada sinanun bujur, mahi. Marumpeng, marumpeng pun kudung, serem tak beken nyumang, mulai kain manuk juyu. He rengei, kawe naku takam kun hengau naku. Aturan takam ku, aku aneh istirahat, aneh sa mahewuk sa pasti. Takam naan die ambe hengau aneh. Jari, ina ku, kami ari, bangun lalanan kami neh lah. Sika haut aru, nampekuk neh kalau kata. Jari, kawe naun lalanan, inun naun gulung galing, inun sa naun nanriak yalah kami. Silakan. Malu. Cek, satu, dua. Maju, aku man keru. Maju lagi dah. Ayo, man keru. Pada naan sa lalanan kami na. Kude puang kami kule sa nampekuk nilah naun. Sa kami na, nelang mawinei, kaina haut sa nampekuk mamus. Aku piti-pitihan. Andri naun namin ang karasa ina pingka matueh kami. Hanye hanriak malem ina, aku ngami ma hanye ai. Aku naan palus lah. Ո, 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 յա, տարա, ջաջակ, սարան բուլիան, տարա, տինակ, սարան բուլանուտ, նիջա, կամի, մամալայնատան, ջարո, տալանյա, ա։ Aku gair dan Նյաջախ տուկատուն կիան գանսա, իրար հանաման բավե, նյապայ ադյան սանալու միան, նանքուրերը հուլալալու։ Pertama-tama, ngantuh selamat kamalem dulu. Hai. Aku ka iwara amun aku nyalah sasing kekatenan wajar die, aku ratan sasingin nina. Hayu, aku palus ai. Oh, ya. Tara jajak sadan bulian, tara tina. Ay, ya. Tara jajak sadan bulian, tara tinak sadan bulanut. Nija kami mabalai natat, jaro talanya anda. Ina kami perasai, Bu, inun sa ulah takam aneh. Hi aru hi hau naun eh pada. Sameh kami pa karasa. Jari kaina, amun hampe mahi ulahan kami, mahi tutup pinukia. Paksa ta utang tajau. Menda. Inun utang tajau lalu bayar aneh. Tapi ada hampe talabuh mah iye. Kawe mu takam nunti dulu aneh. Tutup pinukia eh lah tu. Nunti pakai tumet leut aneh. Ya, aku menyerah ma komandan kan dulu. Tutur labi sunaru ela kengkep monsu. Mapintaru an kami suling lani bulian lapintahulan. Tabe en ho, tabe en hengau kami irunien. Na ana tung tung panukia naun riu tahawi sintukayo inongan enau nangin jaku. Luan herau akami naun bakaya lauyo aku luan akami. Naon pakai reo kabandi. Ka anak bungsu arulungai erai. Angan re telanga erai. Di unru dap ngamas. Talarun runane ngamanu untila. Dinung kami sa nente kalawit yaru. Hanyu masih raerai maharung aru, naan sisa anu aru. Hi pasti naan sa ulun ngisi iru, bujur puang, Bang. Hi pasti sa ulun ngisi iru sa inun ru sini na alap nu hengau nu inaman welum aneh? Hengau nu berjanji aneh? Hiya, iya leh. Nge, amun haut hiya, iya leh ru. Turai haut makeh ru. Jari, kami pelaksana ni narime tugas iru, suah kami narime na ulun rama aneh. Bahwa takam merendahkan diri. Puang sa merendahkan diri sa. Neo, eh, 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 ala. Badi pantai so, ono makain da pangokoi roji, tabe ayang depani mangbola. Ini hati dan pikiran mohon na uji di hadapan ulun rama. Inun pun eneh kami tentu andri bijak hanyu menanggapi ni die. Iri ekat isa pesan kami suna ni bulian. Sederhana tetapi modern. Sekali jatuh cinta, jangan pernah berpaling ke lain hati. Iri, iru sinaku inti ni wurung jue ru aneh. Hampe karasa wurung jue ru neh. Jari inaku iru sekilas, puang hampe panjang lebar menjelaskan, amun panjang lebar erang malem ni pa tau luput. Neh, jari inaku takam narime tugas iru, hang ama narime, haman takam ma wadian bawu naan kah bakal aneh. Kiraku setuju pelaksana iku baju Mariam. Nih, dia kakakku ya. Hati seorang perempuan ini lebih halus dan lebih lembut hatinya daripada seorang pria ini. Maka untuk mencari keinginan pakai hengau ni, inaku andri here wadian wawe ina aneh. Takam pampang puleng ma here beleng dadas, pampang ma here balian bawe. Ita itik nanak naon erang balai nata idan dene terang jaro talanyaan. Mangun tara mangun tila bundiri burung jowe ucik santang bidadari. Malawet namas kurbulau. Kemayang buan gunting. Oh, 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 ya. Kuru munyerang pulau pare, inyampuran andri tebu. Kami manguntarai pangantin uawe. Kasih eh pangantin upu. Kami haut. Tali pertama ni. Jari silakan nu dulu dinung teka lawit, dinung sa teka iri. Hang awe, dinung tu. Mana? Ai dinung. Amun kairu dinung dulu. Kami ngerkiti kunuan gere naan reu-reu ni. Ada dinung ma aku, dinung ma yati. Halah, amangan dinung ma aku. Aku mulai pikiran die huan andri te lah aneh. Kawe amun suna batata indri iri. Bersedia anakku, pemalu. Hange, pada sa tunti nu teka tante iru pada. Ingat sa ineh ni iru pakai juru bicara ni. Inaku maeh basa-basi, inaku ene ngesuna batata indri. Iri haut inun batata indri ya lah iri kunen. Neh, teka lawit silakan dulu, dinung teka riet dulu. Dinung, hanyu pada lawat nani. Makapa anakku jua. Dinung. Iya, dinung dulu. Iya. Are lah, aku bupa dulu nunti. Inun haut dinung nu wawei ina minri haina? Memang ina ka sa ulun ni naan rei nu? Lain. Lain. Sa lain aneh, peyu paksa aneh mu. Memang mahi rinyut ninra. Mahi reu-reu ni. Sa tau sa na ulah iru sa bujur. Iri, bunat iri. Ada sakit. Jari mahi rew-rew ni ya. Walaupun mahi anu pelaksanai kami naan uneng itu nunti lagi. Naan here mantir lagi. Api api iyo, warna iyo jadi ama selarun runinga rindu arindu burung gula kemarindu. Judul lagu Petak Belaya Burung Maarindu. Hang makasih aku pada, silakan maharung pelaksana ni. Wua hanyu ani kami ngenei ma penah hiru dulu. Hawe, aku nada patuh ma. Dengan tu bila lagu maan. Ila wahai, wahai, kami nyamat ila minta ampun. Bulu buka pasung. Hayu. Dinung diri. Inanti ku pauna, aku kuman nina rama, andi mega. Di me piring ru nyata ru ni endu. Tapi kuang tau jari. Mabe, semua nu betul kan hingka di me piring me. Makupau. Tau. Dalam pakai tenaga dalam. Iya. Tau. Iya. Ulun awe sa inu? Simpang Bingkuang. Simpang Bingkuang. Berarti ulun ini lah hanye, mungkin. Ya. Hoi. Tuak ini, amah ni penyayang. Amah ni penyayang apalagi seanak ni. Iya. Ya, mana aku yang nanti? Iya, sa ngaran. Iya. Himeli. Iya. Tulang rusuk. Puhun, naan duit, wunge duit. Awat natarime anri atei tulus. Keru atei aneh-aneh. Iya, ada natantau isi ni. Iya, nantau ulun tukang ami ni dengan tulus ikhlas, manyanang kan. Iya, iri. Awat tarime anri atei ba. Iya. Iri ikhlas aku rumahnya nih. Iya, beli ru. Beli ru duit iri. Naperguna, ada nyu midi petrol. Iya. Widi samurah-murah na ituk naneh. Iya, buneka, keru aneh. Ama nyu midi buneka ada sini kela nye. Iya, sukup palaku, amun kela nye iri tau pang sukup pire neh. Ina aku ai. Ipan marauh hingka ituk naneh ya. Nah, anre-anre nu mulai ina, oh, ina upu ni situ hanyu makuraneh hati aneh. Iya, baut. Buta pe lagi mana atei aneh. Iya. Iya, oh, naan sayur, naan riak bang pula kayu. Susun rangkap di atas meja. Ada, saya tahu. Ayo ulang. Susun rangkap di atas meja. Bunga kertas rupanya sama. Mohon maaf saya menggoda. Hanya sebatas canda dan tawa. Pinit pada ini, pinit pada. Tau bahasa Ma'anyan tuh, hanyu? Tau. Inun sa? Kupak dulu, santai terang he. Ari, pelaksanai. Eneng here pukuk ni terang hari ini. Kami pelaksanai huyu kunynung teka lami, dinayang ni. Hang yena, tapi tenek sama baya neh, satuju nya neh. Kami muterus na langsung batatai iri, nitu marauh kadinung neh. Iya, mu keru. Ene, hanye batatai iri. Sa tuwe sa pakai manulu, sa hanyu pakai uyuh. Inun tu sa pasa ne nanti lah. Ari, inun sa masih, ngarak uru baya ina. Udi nguta inun sa hanyu? Udi nguta jamagung. Lain naneh. Hamula neneh. Ari, palaksanai. Iri, ang pang sunah tikas kelek kiri. Kawe palaksanai na. Dinung dulu. Hata. Die kena inun, die halus aneh. Jari aku langsung nunti ina. Ina, tengah ina nyanyi, die karasa. Ina sa memang naandrei-andrei inu teka pena anrau nien. Lain. Lain naneh. Ari payu paksa ma sakeru. Ya kaya ni. Hawe sa mantir lagi. Huan niyo pakai iya nye muneng sekolahan, iya nye muneng gedung pendidikan. Pang here ina ramah maeh, ina lain neh. Berjabat tangan nanti tatani, ngabat tabe dulu gabe. Silakan maharung pelaksanai. Hanyu ene kami ma iru lah. Oke. Ene hanye ma iru. Hayu, hayu. Andrei kah, aku buka pasuk mana? Besuk kan mana? Maisa. Puak. Ini, ini, ini. Iya. Hene hene kami ngantu ilalako. Maaf wahai wahai kami nyamat ila minta ampun. Buka apa sunganye teka ila pamo pale bingkang kili tanye teka ila pamilupo. Tanya ino, transpire, sano? Kung sa isumu. Ari, berarti sa bujang hanyu. Hanyu isa nu asal katuh. Ang pada sambil karisakan pada. Rengei na. Daya hanyu nyanyi, amun aku ngampudi dinung nu iri jangun ku wau udi nakukur. Ina hene, tamam jangun ni nena. Jari wa kami, da hanyu Suyat maling. Suyat, berarti wa kami naan Suyat maling, hawe hanye? Ngining, ngining. Oke. Inun sumain, aduh, aduh. Iri, Suyat maling kami. Anyu, anyu kenalan dah. Inun? Neter. Wah, ya, ngekut. Tunge dulu, tunge dulu. Tunge katok ke. Ay, ne. Bati, bati. Puang karisakan iri lah. Hanyu ngampudi ina, kakira amu iri, sampe ngiang, aku puang tanggung jawab lah. Oke. Pertama-tama aku kai laku izin dulu, rumung rama ipabawai wahai. Aku kai ngampudi hanye itu dulu. Amun naan hala panerku wajar leh, anggap panerku lagi diajar. Iya, sa aku nunti. Agama inun hanyu? Sama Kristen. Mayu berdoa, amin, ayu. Inun teka unen putus berdoa dulu. Iya, sa aku nunti ngaran? Kasih. Pas budas, hanyu kasih, aku yang sayang. Aduh. Jadi tarime duit, tarime duit ti sebagai tanda perkenalan takau. Tabe. Kalau aku nak riak pakai mau di ayu. Ya. Kecil-kecil pohon kelapa, biar kecil lebat buahnya. Kecil-kecil sudah bercinta, memang ini sudah zamannya. Mahuyu pada pengantin ina pada samangat, sunah iri sa salalu samangat. Ari manga renge inun. Tai kan aku ma yati ngamaner dulu. Ina, si iyu, iyu ba, pada kamu iyu. Ani tu mai penyesalan, sinu pada? Kawe, haut aneh. Ayu, amun haut, terus langsung kawe musuh nak beteteh andri dulu, dia aku nunti nih. Rew-rew ni kan. Iya. Amun kairu, enek. Pas budas, mau aku ninung pada hinam pandangan kami wadianna, penarina. Jari silakan dulu dinung teka rite ina. Nyata sabeda lawit andri rite ina nane, apalagi ina merai. Dinung du kai lawan pada makapa leh. Ya, hari sa, ha inun. Sabu sa ki inun. Kawe belas nai. Naan sa dugdap, hindra hawang mahi. Ada sa. Dinung dulu eri tus. Hanya aku langsung nunti lah mun kairu. Memang ina ka babay. Nanre-anre inun hengaunu inamuan belum. Lain. Iya. Lain. Ay, ku sa lain nila eh. Aku tiba uyu, kami nangata. Mamanay sa nan. Lain niya, harena lagi. Ude bunga manis, hanyu latu paling hare wadian sanggar belanut ni kesin. Aku ina menyanyi, ubak ketelo ina. Ambil arti nyanyianku ini. Karena lirik dan jatuh cinta, karena senyuman tiada berdaya. Andaikan dia, oh, mati sendiri, dia terima dengan hati gembira. Sayang, sungguh sayang, dia ada yang punya, baik kau cari yang lain saja. Jari lain nina lagi hengaunu inamau belum. Iyalah ya anu pada nen. Silakan nanre berjabat tangan. Iya. Silakan malu kumpul ke sana lagi. Banyu ani kami ngene mampena ayu. Inun sa tekaruni ani eleh rau. Ene kami ngantu ilalaku rumah. Wahai, wahai kami nyaman, ila minta ampun. Buka pasung nyeteka, ila pamu pale. Ikang kili tanye teka, ila pamilu. Aku pada gigiren pada puteh, aku mau eleh pada. Kamu rasa juga kemah kami. Iyu sana reply, iyu nolak. Aku kanya ikitu. Mah aku digadang mau inun nak inung. Jalan pamajatan aku hindra pada. Hari hanyu huan selesai lagi. Iri pamulangan giwan dari me. Tenang, nu. Jari, hang ina, wa kami naan pada. Kami pahakun pada inun ru. Egois pada, selaku kami hengau pada. Hanyu pada naan hengau, pasti ne. Nih, pasti naan kami pada hang ina naan. Iri, hanyu kenalan nanti kami hina. Hanyu ampun malem ina. Kakira hanyu, aku mahi nunti alamatni hang awe, nih posisini. Jadi lu elah pakai pertanyaannu ai. Aku kere. Deh, mehebok dulu. Ya, pertama-tama aku ngantuh salamat kamalem ma katuluh pidur mung rama ipabawe wahai. Da aku kai ngampudi wawei na haut. Haha, salimutnu, diang. Hari. Kulik main na. Ada takut. Biar aku pada tulak nena. Aku nunti, hie sa ngarannu? Depi. Hi Depi. Aku hi Depa ni. Are, sasuk kau deh aku. Hie sa nyawa main anehan. Inehku. Puang sabi amahnu? Pada naan. Are, amun sa inani na amah ti lahat sa. Kalera nu. Aku nu. Lepuh nunti iti deh. Amah ndat lah. Rengei nu, nyikat modal iri pakai nunun tiwa wei. Kada main tadi. Dia lagi nama andri tamai. Masih sakulah sa hanyu nu? Sakulah. Sakulah hang awe? Tampa. Tampa. Riet lah. Aku sika sa ulun patuk ma iru. Maka sika isa kecamatan raya iri. Ina, are, aku puang kaitung. Kuyu nunti sa. Iya sa. Rasa nu, inun beda nu andri HP Nokia sa basenter ru? Hanyu karasa? Amun HP Nokia basenter ru lawah, makin lawah nu makin antik, amun hanyu sa makin cantik. Di nongku anu are. Aku. Iti bu aku kaitung pesen kakahku nan undan. Ya kakahku, amun naan lampu. Apa? Ya kakahku, amun naan lampu, nganu sa ngantara lilin. Amun naan aku, nganu sa ngantara ulun lain. Negatilah. Are. Bena, naan duit puang naan duit. Ana naan sikak huwere numero wa aku nen. Bantara tau pece Tuhan ni kan. Iri awat naan narime. Bubat awe tara. Ya, baku naan riak pakai ngampu dia na. Pakai telengan. Tulak aku ngayun wakat, ngayun wakat hang piring ume. Amun tare sa haut tusu kapakat, ware tare baatur i wurung jue. Inun hanyu di nunggu tempat lebe. Dami na kami kapatin. Kata anu. Ari mata. Tanpa hitu tu, nene ma penah natat sa payah ure. Takam dangan gawi, takam malem ina. Kai wangun rumah. Anu ure kat lamah lamiut. Ni aku puang kena. Amun ya here runeh ru, silakan memandang dari jauh barang. Amun aku pakai untuk sekali kae pat nah. Ya, tapi aku silakan memandang ya aku bu, ya karasa saat itu kan lima awe. Bae mah talabuh ma panalaet na neh. Ada aneh pulaksanai. Hei, isa nyu. Hei, isa meh. Kan hitu tu sunah nengau hanyu batatai indri. Kai wangun. Oh iya, iya. Ada sih, iya, iya. Oh iya, aku hamen nunti pulaksanai. Dami haut riet. Iti yalah wau here runeh nu. Wah, kumandang wurung jue. Kai wangun. Ni. Hoi, nini nu. Ari maka. Ni, kude kiraku puang malu aneh tanpa mengurangi. Amun masih batatai indri puang masalah. Biarpun hie aneh puang masalah. Pusika san tetap saku nunti. Inun kaina sanantara nu dan andri inun kanien? Lain. Lana ni tegas hanyu. Lain ni ne. Iti lain. Makai tenaga dalam. Mohon bersabar, akhirnya tutup lah. Here sambil ngudut hanyu. Amun kami batung tunti telang tarutuh. Biar aku menjawab ya mulai. Puang naka iyuh jari amun salarung na nane ngahuan naka jua jari mirarung sama baya. Iya. Ana. Pulaksanai ku, silakan maharung. Itu tu kami ngenei ma penah ruang balai. Iya, iya. Are mama takut dua. Kapasuk hanye teka ila pamupale. Ubingkan kili ita hanye teka ila pamilubun. Amun itetei wua duit, wunge duit, ina tanda permohonan maaf kami. Hitungan ni, hampe kami ngenei. Kada daker kami itu tu ma penah ruang balai. Ina permohonan maaf kami. Hene-hene kami, hitungan ni amun paner kami puang berkenan, ada burasan ami. Nampasuk matei, buta be dulu. Tutu hitungan ni ada burasan jari ketersinggungan. Dami hanyu apa tasinggung, rubuh kan wadian neh, galis panalaen. Hiya, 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 syukur amun ke hiya, hiya, hiya. Takut hanyu tasinggung, eneh kami, bu, sumpah nu, galis kawan wadian. Mahi generasi penerus. Jari ina ku, kami hamen ngampudi, tutu hitungan ni ma pumenengan sa. Rue Telung ileni tangkala. Ene erang sapuluh tampun, rueh telu basa kami hala. Ene laku ampun. Dua, tolo, opat, lima, onom, toro, walo. Sorong tabe kaindu. Ya. Pangusahi naku hampe mama ina, die kondisi medan ni tidak mendukung. Artini hang ina gin haut sukup. Artini hari kalau berdoa tarus, ang bakat lentah hanye ni bayar. Iya, sengaja kami ngergitik kuno. Iya, untuk mai penghalang beras rohena neh. Iya, katok tarus nelang-nelang ni baik. Amun haus sika gibis here. Iya. Baik. Hang hadapan tarueh aneh, naan seorang wanita aneh. Hanye tatap, hanye rela maharung ai naan neh. Nelang uyu-uyu para aneh. Apakah ina sa na andrei-andrei nurunen? Hanye budas. Hanye budas. Ampung kami sanggar jari penari. Baik, ma Linga Wulan Layu Undur Dapung Amas. Hang hadapan na pelaksanai kami hitungan ni, hang hadapan hanyu naan upu gagah perkasa nan ganteng. Iri hanye mengistimewakan segala sesuatu ni, tantu hamen manalu ulun yang istimewa. Apakah ina sa hamen panalu nu malem ina? Iya, hanye. Iya, hanye neh makai tenaga dalam doa. Biar ang bangat rengei. Inun saku hindra lagi, inun? Cinta senyan depo iru. Cinta. Aku pakai baper nih. Iya, iya. Kakak ya mula cinta sama cinta dentut kena nanam coklat aneh. Iya. Iya, baik. Ada kajut manggoda herwe. Ina ku pelaksanai, hanye nangkah pekawan saraya berucap dalam hati. Terima kasih Tuhan, Engkau telah mengirimkan seorang lelaki yang baik hati. Apabila hanyu pelaksanai seorang lelaki yang baik hati, silahkan jemput hanye dan raih jari jemari ni dan bawa dia dengan mesra ke pelaminan ini. Silahkan pelaksanai. Iya. Karana sa naan hala basa, naan hala antuh. Hingka lagi mula nyanit, mula halus hitungan ni. Takut maka nahalang nahali niat naan rohin namuan welum nantangun jari, iru naan utang antuh. Jaka mayat dana samat hitungan ni, bu takam an suba nguloi kawan gunung perak takam ngihau teka jaragan tatau yaru, pakai takam bayar utang antuh. Jaka mayat dana samat. Hang tumpuk yaru mai pinu kurang hitungan ni, kawan duit kawungai busu singgar, saraba ina ku nyetup nyelau. Iru pakai takam bayar utang antuh mayat dana samat. Buka engkang tali joko, ngileng anak gunung perak. Ya, hang hadapan takam, takana samat. Amun itati, takam mengundang anak nanyu isa bujau langai erai beserta Linga Wulan Layu Undur Dapung Amas, kami mengundang nia batang tenga naun reh kami ngenei ma penah ruang balai na. Iya, bagamat sah. Hitung iri nelang malia, ilah medan takam, matei takam. Jadi pada kami laku pada kawan keluarga ni mendampingi ineh amah ni teka upu maupun wawei mendampingi ina dan pelaksanai ni, pelaksanai ni tutu mama ni selagi ina dimungkinkan takam berama. Hang ina die, inun dami luput prosesi takam ina die, luput takam nimpuk katuluh ni die, bu takam sameh-sameh ngeliling na telu kali, nelang nanrik nampak. Kawan gang ngereng naan enei kami silahkan die, wujud sukacita takam katuluh. Isi kita masih naan enak muat hitungan ni. Takam rami-rami die ngeliling sukacita takam malem ina. Kira ku takam sambil jalan mulai prosesi ni. Mohon maaf, ina puang menjadi hitungan kepercayaan kami, tapi ina kami hitungan doa sinsan kami suling hudian, tapi versi wadian hitungan ni. Amun itati negei aku rawen rirung, pang pepet sembarang pepet, pang jurah sembarang jurah. Pepet naan guna, jurah naan riran, luan nyanyi nyampuran naan tandrias tandriasan, tandringit tandringitan. Pakai ngebur ngebas kawan batang tenga, ngawat ngenam kawan kayun jua, sa buang kasawuh kasawuhan, buang samar kasamaharan, takut maka menyelaka diri, takut maka menyelaka badan. Tunggu Tuhan Yesus. Kawan ina haut na timpuk dan kamulek kawan mantir rueh ngenanien sa pakai saksi hitungan dan pidu rumung rama ipang bawahai pakai saksi bahwa takam haut ngapu hampe kawan hitungan ni utang antuh jaka mayat dana samat here runen. Nari-nari seperti goyang Ayu Ting Ting. Kawe lagi sa? Ai, sukup. Ya. Hanye pusa, pusa gaha yang penting hampe ya neh. Haut. Hitungan ni amun haut irunen hajat, hitungan ni. Hindra lagi ma pidu rumung rama ipang bawahai. Apabila paner kami sawalang sakis, bahkan iru tau menyinggung perasaan pidu rumung rama ipang bawahai. Kami hang ina mindri puang dia tau, dia panai puang. Ekat lo ne ku na makai bigas. Jari hitungan ni mahi budas. Rama sanggar hang wuang, berarti mina rama panai rama tau, kami na mahi budas inun kami na tau. Ekat makai tingkas asal ko na ko rano. Artini hang ina kami pada mohon maaf, ya hirunen hitungan apabila kami ini rama kekurangan. Irulah inaku. Teka Sanggar Karau Janang kami katuluh jajaran teka ketua ma pengurus hitungan ma kawan para wadian pada tiada kata yang paling indah menampai bereh selamat menempuh hidup yang baru ma naun reh, mudah-mudahan inaku naun reh selalu inaku langgeng hampe kakek nenek.